Sambuloki. Ompu Mulajadi na Bolon, martinangi marbinege, Ompu. Sian ginjang ni ginjang, sian langit ni langit. Alani virus corona on ma ite he. Ipasiding ma nian, Ompung, virus corona on, asa boi hami ge hudia. Horas, Ompung. Pola berjalan kita, jaga jarak. Oke, oke, Ompung. Tahu, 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 Ompung. Olo ba, anaha. Songon na tu sebenarna na masa on, tong boi hita masakuli na ka na marfamili be. Alani virus corona on. Olo, Ompung, ah, ndang pola boha i, Ompung, asal ma hita sehat-sehat sude, pasti sude kan ni, Ompung. Sebelum na songon umur niba on nang matua, sai ura do na hona corona on. Horas, Ompung. Horas, horas. Ndang pola marsisalangan ate, alani virus corona on. Tahu, tahu, tahu. Ai aha do nang muna busung na tabo bere kan na dao. Huboto bae songon na singguli paput tau corona-corona on. Taringotna jo, Ompung. Boha do pangabahan ni na masa on tu taringot angka ulaonmuna? Singkor do ba, pahompu. Sude do ulaon i sundat. Sundat alani corona on. Somalna dua hali ma hami margonsi saminggu. Alai anggo sonari on mardalan ma dua bulan na masa on. Nda situtu do hami dang karejo. Tai na margonsi, ah, ro marpungu-pungu, ai orai. Paet do tutu pangago ni corona on ate, Ompung? Paet do, Amang. Atik partiga-tiga, parmotor, parbeca, holan moru do ra pancarianna. Anggo hami pargonsi on, nol do. Holan on, hudok hu angka dongan, sabar ma hita. Taului ma hata ni pamarentanta, molo tarsor pe hita minum, minum tuak, tu jabu ma taalap. I do, taului ma jo anjuran ni pamarentanta, jaga jarak. I do, toho do i, Ompung, physical distancing goarna. Unang na sai jugul angka dongan masyarakat on nian. Godang ni ulaon isi. Ia hu suma. Martao, mardoton. Paias ugasan angka sarune on. Godang ni karejo isi. Iya, iya. Alai taringotna ma jo, Ompung. Aha do siallangonta asa margogo hita mangalo virus corona? Baen napuran na niatup ka sektor i Baor, sai na adong di aru-aru. Di aru-aru muna i. Oh. Sada nai, tuak pe bagak do i. Manamba gogo, alai sasagalas. Unang sampe tenggen ate. Olo. Antong, Ompung, baen hamu ma jo sangombas gondang pangalo COVID-19 on. Nidurung ma situma, laos mangihut pora-pora. Mamasu-masu ma Amanta Debata, sai dao ma angka sahit, lumobi ma virus corona.